Ɓe watta ɗum ɗon. Ko ɓe jooɗo ɓe inna kamɓe, no blogueur on to ƴan, gooto ƴantaali ɗon mbuuɗi. Depuis 2010, yimɓe no wadde ɗo combat. Hay gooto wiyaali ɓe okku mo ɗon mbuuɗi. Hay gooto kadi réclamaali mbuuɗi, parce que ɓe waawataa yoɓude goɗɗo. Enfin, kono yo ɓe waɗu effort seeɗa. Kono miijiɗa, avant qu'on finisse avec toi là, comme l'autre est parti, kono miijiɗa fi Aliou Ba on, comment tu vois aujourd'hui la situation d'Aliou Ba? Min ko mi yii ko situation Aliou Ba fewndo ɗo, ko mi waawi innude, Aliou Ba, yimɓe ɓen wallaali mo. Yimɓe ɓen accidii mo e hoore makko. O dartanike yimɓe ɓen, yimɓe ɓen wallaali mo. So ɓe accidii mo e hoore makko. Ɗo ko piiji ɗiɗi, ko go'o o yalta o fanka, ɗiɗi, o yalta e leydi ndin, tati, ɓe yaha ɓe kidnapa mo ñande goo. Parce que ɗo o goo an ɓe yaltinay mo e ngal, parce que jamaa on anndii ka gendarmerie o woni. Mais deuxième fois on ɗo ɓe kidnapoyay mo, ɓe inna ɓe anndaa fii makko. Ko ɗum non aroyta ɗo. Parce que toujours ɓe ndaaray sino marcha. Si ɓe tawi ɓe nangi Aliou Ba, fus waɗaali, haray ɓe aroyay yeeso fii kidnapoygol mo. Min ko ɗum non mari ko min nayi, yimɓe ɓen, yimɓe ɓen wallaali Aliou Ba, ɓe jooɗike, ɓe alaa wallude yimɓe ɓen, yimɓe ɓen no waɗde combat sacrifice o, ɓe alaa soutenude, ɓe alaa valorisude combat ji yimɓe ɓen. Ɓe alaa ɗumanna, ɓe ƴetti yimɓe ɓen, kamɓe si goɗɗo nangaama, na siɗɗo maɓɓe nanga, hatta ɓe uttoya place ji maɓɓe ɗin ɓe yeeya. Haray ko ɗum mari ko mi yewta population Guinée on, ɓe wallaali Aliou Ba. Cellou Dalein alaa yaade. Parce que so yahi, alaa militant ɓe dartotooɓe fii wata o nange. Ɓen militant ɓe alaa la Guinée, heɓaali ɓen non taw. Sa e Guinéen ɓe ɓen waɗi préwo, population on waɗi préwo, on say jamaa on anday. Haray ko ɗum mari ko min na yimɓe ɓen ɗo. Jono o manifestation ko force vive won nodde ko. An ko honno yiruɗa ko feƴƴi ko hande France? France ɓe yalti seeɗa, kono ɗum waawataa sansude hay fus, parce que ko ɓe manifestoto e nder France, ɗum waawataa sansude ko waɗata la Guinée. Manifestation, hande ɓe manifestaki ɗon, ɓe yahi ka ambassade, ambassade on itta. Faydu manifestation ji ɗin, ko la Guinée ɓe duwa, si ɓe organiser manifestation, ko Guinéen ɓe ɓen tigi duwa memminaade, la Guinée. Ko ɓen duwa memminaade. O manifestation ko ɓe waɗi France ɗo, yimɓe 200 personnes, 300 personnes yalta ɗon, towna drapeau, ça, ça ne change rien, ɗum sansata hay fus. Ɗum sansata hay fus. Si manifestation waɗete, ɓe organise manifestation ka leydi. Yimɓe ɓen fof yalta ton. Manifestation en France, min mi yaad, mi sikka ɗum dérange Mamadi Doumbouya. Ɗum dérange tama. D'accord. Y a pas de problème. Oui. Merci quand même d'avoir participé dans cette truc. Ok, merci. Merci, au revoir. Ouais. Bon, merci beaucoup à tous les compatriotes qui me suivent à côté de la Guinée, si vous me suivez à Dabondi, manquez pas, à côté de Conakry, si vous me suivez à côté de Kaloum, précisément à Kuntia, et si vous me suivez aussi à côté de Kindia, comme je vois beaucoup de notifications à côté de Kindia. Merci beaucoup à toute personne qui me suit, voilà, à côté de Mamou, et cetera, jusqu'à Pita, Labé. Merci beaucoup à tous les